गिर मंते भाषा मरुम केटो, भाषा मरुम तेके मीकुनु मीवा जंगुबाई रायताड़, पेरसापेन, काली कंकालेके मीवा गोष्टी केंजो वड़किरड़। बारी केंजो वड़के, बारी केंजो? काली कंकाली, पद्मरपुरी काको, रायताड़ जंगु, इवेकुन गोंडी भाषा वांता वड़किरड़, गोंडी भाषा। बद भाषा वांता? गोंडी भाषा। बारी वांता? एग्जांपल मीकुन वेहंतोन के भीमलिक वांतेर या कटोड़लिर वांतेर, भीमडूर पीसे आली किंतोर, कोया वड़कंतोर, वड़कंतोर, कोया वड़कंतोर। जंगुबाईना वड़ी वांता तन, बता वड़कंता? कोया वड़कंता, बती तेलुगु वड़को, हिंदी वड़को। अदेन लासिने मीवा पेंदुन मिराट विनती कीवाल मंता, ते मी भाषातुन कापाड़ट, मी संस्कृतितुन कापाड़ट, अनि मी धर्मतुन कापाड़ट। इद गोंडी धर्मता, जंगो अनि लिंगो, मी धर्मतुन कापाड़वाल सरी आंद, मा धर्मतुन परिरक्षण कीवाल सरी आंद, इद सरी। मरि नेंड रीति विचार बेरे बगा मंता, अगा पेन मंता, वेड़ेल के वेस्ते रीति विचार मंजे बगा मंता अगा पेन, रीति विचार मंजे बताल? नेंड जंगुबाईना जागतगा मिरट वातिट, वातिटते मी कांडीर वातेर, मी कांडीर वाता पजे, मा बये बावल जंगुबाईना काल करंतेर। जंगुबाईना काल करता पजे, मा बये, मा बावनांगेल काल करंता। ते उर कांडीर सूड़ंतेर। बतल किंतेर, उर कांडीर सूड़ंतेर। सूड़ता पजे, अरे, मा बावल पेन, मा बये पेन, नाड़ी उर गिरे नीकु रेस्पेक्ट सींतेर। बतल आंता, उर गिर नाड़ी नीकुनु रेस्पेक्ट सींतेर। बती नेंड बतल आसेर मंता? एग्जांपल, एम्प्लॉई मनीर, ओर बोरगिर मनीर, कांडीरकुन इतल सरदगा तरवेके, ओरु 50-50 करोड़ जमा कितेक तरे, नाड़ी बतल आंता, कांडी गद्दार पैसा आंतोर, गुंडाल पैसा आंतोर, नाड़ी ओनोर बावन लाता पांतोर, नेंड ओनोर बावन लाता पांतोर, बचुरे नेंड वाड़सेर मंतेर एम्प्लॉईस नगा। काबट्टी, नेंड धर्मतुन कापाड़ाट, अनि पेंदुन कापाड़ाट, इदु परिरक्षण कीवा, जातितुन सुधरी कीवाल मावा धर्मता सरी आंद। काबट्टी सरितगा मरटु मूंद विषयाल करेमांता। नेंड दीक्षातगा उंदी माकु खराब गुणाल मंदंता, अव सुड़ियंता। उंदी क्रमशिक्षण करेमांता माकु। क्रमशिक्षण। आर्थिकंगा मरटु एदगंता। नेंडु महगा प्रतिवरंगा कुप्सल मंदंता। नेंड कुप्सल इते ओड़के आसके कुप्सल तोले मत्तरा दाना उंदी गारका उंदी इंता। बती कुप्सलिक इते बतल बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू बतंगिर मंदंता। इवु कुप्सलिकु। ई कुप्सलिकु सेलेते रोजिना वोरु सियु 10 रुपयेना सिगरेट या बतल गिर उटे बतल आंता, महीनातुनु उंदी 200-300 रुपयेना वोनु खर्चा आंता। ते नेंड बतल आंता, ई दीक्षातगा 200-300 रुपया या 1000-500 रुपया नीवा बचे मांता। ते नेंड बचे किंता के सेले? बचे किंता। काबट्टी नीकु आर्थिकंगा, नीकुनु आरोग्यंगा, नीकुनु आचार विचारता इदु जंगो लिंगोना दीक्षा, इदु माकुनु सरी किंता। मल्ला नेंड मिराट मंतिट जंगो बाई पांडु कुपाल लिंगाल मीक ओरके मासेर मंता। नेंड फेसबुक नगा वरो कमेंट सूड़तोन। फेसबुक नगा वरो कांडी मरस्कोला नगेस इंजेरे कांडी कमेंट कीतोर। फेसबुक नगा बतल इंजेर जंगो लिंगो दीक्षा, ई पूना पूना दीक्षा बाबा आंद इंजेर इत्तोर। फेसबुक नगा पूना पूना दीक्षानु बाबा आंदु। नन इत्तोन की बापू, इद पूना आयो, पड़ना आयो, निम पुटवाक मोदोट आंदु, बारितेके मा तादुर बाबुरु, मावा पेरसा पेंदा, मावा जंगुबाईना, मावा भीमड़ा, असके पूस महीना, बावे महीना वातेके, कालना चेपुल सुड़कीते। दीक्षा मंतर इंजेर माक ओन बतल वड़की, नेंड यूनिफॉर्म गा मंतर काबट्टी, वो लंगलले, जय जंगु, जय लिंगु, इंतोर सेले। इंतोरु अदे लासिने इदु यूनिफॉर्म केरवाल मंता। मल्ला मीकु इदु यूनिफॉर्म तगर मीकु अर्थम खच्चितंगा मीकु करेमाल अवसरम मंता। यूनिफॉर्म। नेंडु इदु कारवा बारी दोस्तड़ वेड़ जंगु। कारवाता अर्थम बतल? इगे करियना मिरट। इदु अर्थम वायलागर। दीक्षा बारी वाड़सी इत्तेके, निम दीक्षाता अर्थमे वेवेके, निम बता दीक्षा वाड़सी जंगु लिंगुना? इद बताल आंता कारवा इतेके बताल? बेटू। पेरसा पेंदा। पेरसा पेंदा बगा मंदंता, बगा बगा मंदंता बेट? जंगुबाईनगा मंदंता। हाँ। पेरसा पेंदगा मंदंता। हाँ। इद कारवा, केंजट। इद कारवा नालू कुमना पेनकनगते मंदंता। इद कारवा बगा मंता? नालू कुमना, पेरसा पेंदा, जंगुबाईना, भीमड़गा, समदिरगा मंदंता, इद समदिरगा। पेंदुर कटोललिर गिर इद कारवा मंदंता। इत्तेके नालू कुमकुंते लागंता, बोन लागंता? नालू कुमकुन गिरे इद कारवा लागंता। इद कलर, इद बता कलर आंद इदु? या कमकत मोड़ी या भंडारता कलर। इद कलर बताल? बंडार। नेड मावा नालुंग कुमना पेरसा पेनदगा बंडार वाहे कींतट। बंडारता कलर बताल? बोड़ल। पोर्द पेसि अंता, पोर्द पेसिनके बद रूपमते पेसि अंता, इद रूपमते। काबट्टी, इद कलर लिंगाल, ओर बोर आंदुर, पोर्द इते बोरु लिंगाल। अनि दौराल बोर आंदुर जंगो, वरा वरा जंगो, सेती सोपलांता राइजर मावा बाई किता, इता सेले बाई। इते अदु जंगो, वेर बोर आंदुर लिंगाल। वीर इविरकुन मड बारी एतु कींतट? वीर इविरकुन मड बारी एतु कींतट? द्याट, वीर इविरकुन मड बारी एतु कींतट? जंगुबाईने एतु कियना, सेलते वरुन लिंगन एतुना, इविरकुन बारी एतु कींतर जे नाड़ी कोचन वाटंतर, मिट बता समाधान वेहकीट? इष्टिता सेंतर इंजे। इष्टिता सेंतर। जंगो अनि लिंगाल वीर इविरकुन माकु बारी ममट दीक्षा वाटंतटु। बोरे वेहंतटु? सेले, बारी, मिमेट केंजा लागार। ईतनगा अवगाहन सदस्सुतगा मिरटु वेहनके काया के बेके, लवड़ी डाडीतके, वरुरा के बेके, इक वर्तके नाड़ीता मीकुन पूस कीनिर गचाट कीसि इते मिट समाधान बता वेहकीट? अदेन लासिनी अवगाहन सदस्सु तक मिट केंजना, पूजा बहान कियना, बहान प्रार्थना इंदना, आ विषयम मीके वेहांते, अदेन लासिनी मिट केंजट। नेंडु लिंगाल अनि जंगु, नेंड मावा पेनकी यादी तरतांग इदेन मावा बीड़ी पाटा वारंता बाइक। वारंतेट बीड़ी पाटा मंता, यादीते बगारता यादी? बगा यादी मंता, पोरो पाटर दन्नेगावा, काचारगड, भंडारा जिल्ला, प्रजेंट मध्य प्रदेशनगा मंता। अदि यादीताल रायताड़ जंगो, पांडकुपा लिंगाल, माकुनु, जेलदगा अर्तगा बहानु जमानत सुरुट सीसकुन बयटा टेंडंतेर, अहान माकुन टेंडतेर वीर जंगो, अनि रायताड़, पांडकुपा लिंगाल, वीर इविर माकुन यादीताल टेंडतेर। वीर इविर यादीताल टेंडतेर काबट्टी, प्रजेंटगा मा जातितगा मान सेल्ले, एजुकेशन सेले, धनम सेले, बताई सेले, राजकीयम कीते सियुंग सालके मला पैदल आंतेर चेपुल गिर पुट्टो, नौकरी वाते पहले वानेके लंगा, खेती काम कीते पोरो महीना सावकरनगा वितवाल, एजुकेशन कीते टेंथ इंटरमीडिएट खत्म, मला पोद्दुने बूडार वल्ले, लिखित रहे टेटी सेले, आयोन, सोतोन वातोन, सोतोन वातोन बचे जेल, बारी, बारी? इतके नीकुनु नीवा पेन हरकत बरकत सीसेर सेले। नीकुन नीवा पेन हरकत बरकत सीसेर सेले, नीकुन नीवा पेन हरकत बरकत सीयना इतके ईद पूस महीना मिराट खच्चितंगा दीक्षा वाटसी मतके जंगुबाई, नावा पलाना ना टेट पास आयना तक 100 परसेंट मी टेट पास आवेके बाद जंगुबाईना दीक्षा सीसर। कागुत बारी वायो मीकुन, कागुत बारी वायो? अरे, MP, MLA आयाक मोदल 2003 तगा मंतोर, मोदलतुर मंतेर जंगु कागता हार मोदल दीक्षा वाटतोर। ठीक है, पोचानी वारोन मंतोर, उंडे बोर मंतोर? ठीक है, सरपंच साहब, नालवे सिविर मंतेर, मोदल साल। ठीक है, वेडिल मायनल मंतोर। बताल इतोर? अरे, ई दीक्षा ईतल मंता रा कि इगेटाल, वीर बाबुराव सार वड़की सेले, सकु वड़की सेले, इगेटाल इविर MP, MLA आंतेर रा, सुड़ाट जंगुबाईना चमत्कार। अस्के 2004 दगा सुड़ाट रा जंगुबाईना पावर इतुर, अस्के 2003, 4, 5 नगा अके बाबुराव साहब आतुर, बाबुरावता सोडसी के सकु आतुर। इदान जंगुबाईना। इनु चमत्कार मंता जंगुबाईनगा, अस्केने जंगुबाई माकुन पाय मंता काबट्टी, इद भक्तितगा माकु बाइवेले इदांता, बाइवेले नेड बताल आंता, इद गोटीतगा पासारवन टेंडांता जंगुबाई वड़किराट। गोटीतगा पासारतोर वन टेंडांता, बहान टेंडांता, नेड इचवीर मंतिट मिरट दीक्षा वाटसी मंतिटु, नाड़ी मीकु गंडम संकट बतल गिर वायरु, जंगुबाई तड़ी कपतिते एर तुंगसी काल कराट जंगुबाई, नावा गंडमुन पार कीम इते 100 परसेंट मी गंडमुन पार कींता। 100 परसेंट मी गंडमुनु पार कींता। बत्ती मिराट दीक्षा वाटसी सेल्वेके गडगुड कूड़ते गिरे, बतां कीते गिरे, वरुन महाराज के ना सोजी को लिंबुन ताते गिर, साते गिर पायमा याद गिर वड़किरा। साते गिर पायमा। मल्ला, मल्ला। मीकु नेड ममड़ बत पेनदुर सेवा कीवालिर? आदिवासी मड़ गोंडवानातुर बत पेनदुर सेवा कीवलिर मरट? पेरसा पेन जंगो। बत पेनदुर सेवा कीवलिर मरट? पेरसा पेन। इतके उंदी तुर पेनदुर मिर बराबर सेवा कीसे सेलिर, बारते मिके लेंगे पैसे सेले। बत पेनदुर सेवा कींतट मरट? जंगुबाई। जंगुबाई, उंडे? पेरसा पेन। पेरसा पेन, उंडे? भीमल, उंडे? अवाल, मारके, आकी, गाबुराकी, सिवर, बोवर, ईव, आव, मोत्तम, संधि पेनकुन कींतट, तप्पु आयो। आदिवासी 360 पेनकुन कीवलान मा संस्कृतन मा धर्मान। नेन पांडकुपा लिंगाल, रायताड़ जंगो, गाबुराकी, आकी, मारके, भीमल। भीमल बारी लाव कीतेर वड़की मीकु, भीमाल बारी लाव कीतेर। अरे, मी जातितुन, ही क्या क्या असेर मतुर अस्के मी जातितुन चंची कियन लासी कुन ओर वातोर। नेड भगवंतराव पाटलाल बहान नेड जमगाव तक दीक्षा येतोर। आन मी जातितुन लासी, अरे, इन मान, इन ताकाट, रीति विचारते मान टी मीकुन भीमाल वातोर, चंची कीसी सुधरी कीतोर, अदे लासी वोन चंची भीमाल इतेर। वोना माकुन विचाराचार, वोना अस्तित्वम सोडिता सेल्ले। नेंड पांडुकुपाल लिंगाना अस्तित्वम सोडिता। नेंड दीक्षा 2000 बस्केटल चालू आता, अस्के मामटु जय जंगो जय लिंगो पत्रिकता सुडांता। दीगागे भीमालगिर माकुनु चेतो कीतोर, भीमाल चेतो कीतोर, रायताड़ जंगु चेतो कीता। रायताड़ जंगु माकुन कागुत करुस्ता। रायताड़ जंगु डोपमेन जावा सीता कांडिरकुनु, माकुनु, मावा लक्ष्मी सरस्वती रायताड़ जंगु, लक्ष्मी सरस्वती रायताड़ जंगु। बती मामोड़ीतुर कागुत करीतुरु, सिटिंग पीसी मतुरुरु बतल किंतेर, बतल किंतेर? बोरे अय्यप्पनके दांतोर, बोरे साई बाबानके दांतोर, बोरे अम्मा भगवान, बोरे ओर्द भगवान, वीर बारी दांतेर इतके पोकोटने पेन पावे मायना। उपास पेवा, मूंद पुटा फूल तिंदना, बती वेन पेन पावे मायना इतके सातेके मीकुन पेन पावे मायो। मल्ला तिरुपति सोडियाट, पंढरपुर सोडियाट, बगर सोडियाट, ऑल इंडियातगा बद्रीनाथ, केदारनाथ बग्गा वेलिते गिरे, मीकुन इंतोन के साते गिर पावे मायोर, बारी बारी पावे मायोर। नेंड ऊरु नीवोर तादो बाबो लाता पासी, दूसरोन तादो बाबो इत्ते बतल इंदनीर? सत्यनाश सोडियाट रा इंतेर मावा पेन, रायताड़ जंगु, पांडुकुपाल लिंगाल, सत्यनाश सोडियाट, बसकन सुधरे मायवेट। स्थापना सेंटर वड़किराट, बारी, नेंड नीवोर संबुदेवना, पांडुकुपाल लिंगाना, रायताड़ जंगुना डीएनए उंदी मंता वड़किराट, डीएनए नेत्तुर उंदी मंता। ए, बोरांदे, तबट, ए, तबट, बता बरकांदे। नेंड नीवोर, रायताड़ जंगुना, पांडुकुपाल लिंगाना उंदी डीएनए मंता, उंदी डीएनए, अदेन लासिने ओर हाक सीतके नीवा हाकुन केंजांतोर, ओर हाक सीतके, निमा हाक सीतके ओर हाकुन केंजांतोर। काबट्टी मावा पेनकु माकुन पावे मांता, दूसरोन पेनकु माकुन साते गिर पावे मायो। नेंड मा बावाल लाता पासी दूसरोन बावाल इंजर इतके, एवर रा इंतोर की सेले? नी बावानु, बावा ना गंडम वाता इते कानी ना कांडी रा इंजर करुप केंजांतोर। दूसरोन सोंजकुन नाना इंजर इत्ते चल, पो, इंतोर सेले। दहन मा समाजना पेनकु, मा जातिता पेनकुन सुटकीसी, दूसरा धर्मता पेन सोतके, मीकुन गेट आउट इंजर इंता। काबट्टी मीकुन साते गिर पावे मायो। तेनंदर मीवा जाति करा बांता, धर्म करा बांता, अस्तित्वम सोडियांता, मीकुनु ट्राइबलता टेंडांतेर वड़किराट। ट्राइबलता टेंडांतेर। काबट्टी दया कीसिकुनु, मावा धर्मता पेंदुनु, मावा जातिता पेंदुनु, सोबत इत पूस महीना विनती कीकट, पूस महीना विनती कीसिकुनु, मीकु बदल जो गंडम संकट गड़े माता, अद गंडम संकटुनु, प्रतिवरन वेहट, प्रतिवरन वेहट, वरो वरन पेटिन उंता बाई, वरन बताई, वोन सीआरटी टेट बताई वायो, बाहन कीका, बाहन कीका, इंतु परेशान आंतेर अस्के ऊरकुन बतल बताई करे मावेके, तेले, कि पलाना जामगा, जामगा भगवंतराव पाटलाल मंतोर, वोनगा सोन, वोर मीकुन बताई सरी वेहंतोर, वेहंतोर, वोना काम 100 परसेंट आंता। इन वेहट, समाजुन सुधरी कीम्ट, प्रतिवरो दीक्षादाराल, मीवा मीकु जंगुबाईना भक्ति पीसीकुनु रोन मतके आयो। मिरट वेहट, जंगुबाईना वेहट, जंगुबाईना सरी ईहन मंता बाई, नीवा गंडम संकट बतल गिर वायार, नीकु मरमिंग आयवल मंता मरमिंग आयार, नौकरी वायवकी नौकरी वायार, 100 परसेंट बतल गिर काम मंदार, 100 परसेंट जंगुबाई मीवा कामुन कींता। नेंड बचवर जो दीक्षा वालर मंती, वीरकु 100 परसेंट पावे माता। काबट्टी जंगुबाईना मिरट सेवा कींट, हर पूस महीना मराट इयेड ते कमी वाताट, वच्चे पूस महीना इगे माकुन जागा गिरी एव्वा, अहनु मराट जंगुबाई माकुन अरकत बरकत दीक्षातगा सियी, अनि मा समाजुन गिर मिरट प्रति वरोरो जागरण कींट, चेतो कींट, नडी दोहाट, बारीतके उठो जवानो करके बताओ, कहने के दिन चले गए, इंजर इत्तोर वरोर पेद्द मनिसी, बारीतके नेंड मा समाज, नेंड नीवा पेंदुन निम प्रचार कीवेके, नेंड दूसरा जातिता पेनक वासी नीगा कोडु दांता, नेंड बदल आता, तेलंगाना गवर्नमेंट वाता बदल टंडता, बोड्डमल। बोड्डमना बता पाड़ी आन, बता पाड़ी, बता पाड़ी? मराट मावुर पेद्दल कुरुमल दोहनकेर, दया कीसी गलत समजे मायमाट। मावुरु काइक जोड़ी कीसी इंतेर, बोरे वाते गिर, राम राम, चोकोट मंती, बोर आंदुर? वेर बोर आंदुर, वेना बता पाड़ी, या कोयतोर, या बोर आंदुर? वेर बगा मंतोर, वेना वतुन बगा? बगा मंता वेना अस्तित्वम? बीड़ी पाटातगा सेले, रेला पाटातगा सेले, साना पाटातगा सेले, मरमी पाटातगा सेले, बग्गन सेले, बती माटोर दगा रंगे मातोर, रंगे कीसेर मंतेर। ओर बगल निंकी सेलुर, बती मराट बदल इंताट, वेर ओर बोरे सेलुर, माकुनु नडुमु दगा कीतेर, दगा कीसकुन मा समाजुनु नेंड इगेवनाल ततेर। काबट्टी माकुनु कागुत करिया सीमकिन कई इंतेर, कागुत करिते सुधरे मांतेर करिते, 50 साल करिते बगा आतेर, 50 साल कागुत करिते बगा आतेर। आतेर, 20-30 ग्रुप 1 ऑफिसर्स, 40-50 एमबीबीएस, रेवेन्यू डिपार्टमेंटनगा बेद निर्ते, कागुत करिते सुधरे मांतेर कागुत करितेके। अरे माकुनु, इदु स्वतंत्र वायक मोदले, स्वतंत्र वायक मोदले कागुत करिते मावा बोटा रास्तेर वड़किराट, कागुत करितेके बोटा रास्तेर, नीकी वेडितेर, वेजे काट कीतेर, अदेन लासिन मा समाज इंके गिर अदे वेरेते मंताट। काबट्टी दया कीसकुनु, जंगुबाईना मराट पोरोल मुड़सकुनु, कागुत नगर होट, मीकुन 100 परसेंट कागुत बरकत सियार जंगुबाई। अदेन लासिने समयम सेले, उंडे वायलुर मंतेर काबट्टी, नाकु सीता अवकाशमुनु, नना वेहतेरे, नना नावा रंड गोष्टीनु समाप्तम कींतोन, जय जंगो।